Baebol hemi wan defren buk olgeta. I gat fulap difdifren storian i stap long hem, be evri storian i stap poen long Jisas nomo. God i mekem wan gudfala wol. Hemi putum Adam mo Iv long hem, mo tufala i stap fren gud wetem hem. Be tufala i no obei long God. Sin mo ded i kam long wol. Nao God i jajem ol man. Hemi sanem wan bigfala wota, be hemi talem long Noa blong mekem wan bot blong sevem famle blong hem. Nao wan laen blong Noa hemi Abraham. God i mekem wan promes wetem Abraham se bae hemi blesem evri man long wol, mo bae hemi givim wan naesfala graon long ol man Isrel, mo bae i gat plante pikinini olsem ol sta long skae. I gat wan taem we ol man Isrel i no gat kakae. Ale God i yusum Josef blong tekem olgeta i go long Ijip. Be plante yia i pas, nao ol man Isrel oli kam slev long Ijip. Long taem ya God i putumap Moses blong sevem ol laen blong hem, blong oli go kasem naesfala graon we hemi promes fastaem. Taem oli kamaot long Ijip, hemi givim loa long olgeta, mo i tijim olgeta blong mekem wan haos tapolen blong oli mekem sakrifaes blong karemaot sin blong olgeta long hem. Be ol man Isrel oli no obei long God long graon we God i givim long olgeta. Oli baodaon long ol giaman god, mo oli no wantem God i king blong olgeta. Oli wantem wan narafala man i bos long olgeta. Ale God i letem, i givim king long olgeta. Wan long olgeta king ya hemi King Deved. Afta, pikinini blong Deved, Solomon, i mekem wan gudfala tempol blong God. Be hemi mekem sin, mekem se laen blong Isrel i brok tu pis. Long hadtaem ya sam profet oli stap tokbaot Mesaea we bae i kam long wol. Oli talem se Mesaea ya bae i kam blong mekem ol man oli kam fren wetem God bakegen. Nao God i panisim ol pipol blong hem, be oli stap tingbaot yet se Mesaea ya bae i kam blong sevem olgeta. Afta God i tekem ol man Isrel oli kambak bakegen long promes graon. Oli stretem bigfala fanis blong Jerusalem, oli mekem tempol bakegen. Mo long taem ya profet Malakae i stap talem long olgeta se Mesaea i stap kam nao. Be afta i gat 400 yia we i no gat wan profet blong God i toktok long olgeta. God i stap kwaet nomo. Be long stret taem wan smol pikinini i bon. Nem blong hem Jisas. Jisas ya nao hemi Mesaea we oli stap wet long hem. Hemi no mekem wan sin nating. Hemi soemaot rod blong gobak long God. Sam man oli bilif long Jisas, be plante oli no wantem hem. Oli arestem hem mo kilim hem i ded. A, be oli sek from we i no longtaem hemi raesap, hemi laef bakegen. Hemi winim fasin blong ded. I mekem sin i nomo gat paoa. Yumi talem se ful Baebol i stap poen long Jisas. Be yumi stap talem olsem from wanem? Yu luk. Sapos yu ridim gud Baebol, bae yu luk ol sado blong Jisas. God i yusum bigfala bot ya blong sevem Noa. Storian i stap poen long taem we yumi save stap gud long Jisas. Afta God i promes long Abraham bae i blesem ol man long wol. Yes, God i mekem olsem long Jisas nomo. Ol sakrifaes tu i poen long Jisas. Jisas nomo hemi kam sakrifaes blong evri sin blong yumi. Yes, long Baebol i gat fulap stori we oli mekem yumi tingbaot Jisas. Be bigfala storian i no finis long ples ya. Ol fren blong Jisas oli tekem gud nius ya blong hem i go long evri ples long wol. Ol biliva olsem Pita mo Pol oli talemaot gud nius ya long weples oli wokbaot long hem. Mo long sem fasin ya, yumi mas talemaot Jisas weples yumi wokbaot long hem, gogo kasem taem hemi kambak blong stretem evri samting. I tru ya, Baebol hemi fulap long ol gudgudfala storian, be evri storian i poen long Jisas nomo. Hemia wan tru stori. Hemi stori blong Jisas nomo.